Møgi tïj gen kì piny ni mi ka tïj gen mal, wiya Wuö. De ya kwäj wiya Jwøk, kinni wøg wëggi thabi orøg, wiya Wuö. De yel wøn yi røg, Jwøga. Yel wøn korøg, wiya Wuö. Be yïn a yie di teg wø. Wø mad wøn kong piny men. Wø tag wøn. Wø nyingi mal wiya Jesus. Amen. Ayim yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben, wø yel ni ya ma piny. Gang yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben, wø yel ni ya ma piny. Mwali dale piny ma ge chega tamu. Bidam la beno piny kwøje. Yigi dale piny ma ge piny. Didi wuö. Bidam la beno piny kwøje. Mwali dale piny ma ge piny yotir. Bidam la beno piny kwøje. Piny ni pedi gen de ge chik. Madi wuö. Akune yang mal beno pyewe minne. Piny ni pedi gen de ge chik tabi wuö. Akune yang mal beno pyewe minne. Ayim yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben. Wø yel ni ya ma piny. Gang yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben. Wø yel ni ya ma piny. Mwali dale piny ma ge chega tamu. Bidam la beno piny kwøje. Yigi dale piny ma ge piny didi wuö. Bidam la beno piny kwøje. Mwali dale piny ma ge piny yotir. Bidam la beno piny kwøje. Piny ni pedi gen. Ege chega madi wuö. Akune yang mal beno pyewe minna. Piny ni pedi gen. Ege chega tabi wuö. Akune yang mal beno pyewe minna. Ni dale piny ga dale. Bidam la beno piny kwøje. Ayim yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben, wø yel ni ya ma piny. Gang yegi wiya, jwøng a jwøng i lab ben, wø yel ni ya ma piny. Mwali dale piny ma ge chega tamu. Bidam la beno piny kwøje. Yigi dale piny ma ge piny didi wuö. Bidam la beno piny kwøje. Mwali dale piny ma ge piny yotir. Bidam la beno piny kwøje. Piny ni pedi gen de ge chik madi wuö. Akune yang mal beno pyewe minna. Piny ni pedi gen de ge chega tabi wuö. Akune yang mal beno pyewe minna. Ayim yegi wiya, jwøng a jwøng i lab. Ayim yegi wiya, Jwønga acwäj lab. Bi døm nyigi, bi døm nyigi, bi døm nyigi. Døm gen, ama yïn a ba dumi, dumi dyër. Yïn a cuggi gen ki døm. O yïn a cuggi gen ki yielø. Akune yang mal. Pëdhunu min. Ama cøl kedhe be yielø yi wë Yëso. Ama cøl kedhe be tïng bër mi wë Yëso. Akune yang mal. Pëdhunu min. Ama ber mer ócwödh piny e wëy kwërø kì yij piny men-a mëggi yïn cøl. Wi døøjø mi, yïn a wëy kwërø, yïn a Jwøk men-a ágöög ki ber kinni dhanhø yiel kì gïn-a pädh en. Wi døøjø mi kääl yïn be thyerø kì yij nen cøl. Yïn a wïy wøn men-a yabb-a dyëg gøn møg-a länyø. Dyel ákyel ákwøbbø yïn kinni per gøn tegø kì yïí. Yï be dwaddø kinni dhanhø ákyel yi kelli cøl kedhe yi kömi läb kenyini yï kucen. Bene ör wøn yi yïn. Aköbbi wøn yi yïn kinni pwöny wøn wuni dhanhø obeni gøn. Dhanhø obeni gøn. En a ber gøn a ceg wø yi yïn. Ba ngan dwøng, ba othin. Dhanhø obeni gøn. En a ber gøn a nengi wø yi yïn. En a ber gø a ceg wø yi yïn. Kinni kwøbbø møgí kì yethi yïdhi gøn. O kwøb møgani, o wiye en oyiel yi møgani. O nengi kwøb møgani thyew ki nen. Ka wø ceg yi yïn. Kinni kwäjji wøn ki ber ji bënn, cag kì yij wïj gïti tyel. Jini bënn wø ceg yi yïn kinni göög wøn ki ber gen. Bene gen a ba pwödhi mi men-a yij gø cïb wø yi yïn. Kinni pwödhi menani o wø pur wø kì rij gøn. O lum pur wø wäg. O byel twi gen, o ge døng gen, o ge cyëg gen. Bene pwödhi men-a ör wøn yi yïn. Kinni o pwödhini kajji wøn, kipe kinni da winy ma dwaddi køddi cam byel. Pwödh meni ce be ba pwödhi piny cøl, ba yïn a mëggi cøl. O cøl møg-a ying yij gøn, ge ba ji. Ba yïn a cwäjji gen. Ge ba kïddi. Bong dhanhø me ba benyø yi, me ba cuggi yi ki yiel. Kipe kinni keløg da ji me nenni wøn e ge ying yi cöödh. Wøn thyew wø ying yi cöödh menani, ka wø kääl yi wäg. O gwøg men-a mëggi wøn ba kinni ji møg-a döng ngädhi wøn, wø kedhi wøn. O ji møgani kääl wøn wäg kì kajjini. Ama wøn anan wø ba cingi møg-a órij yïn, kipe kinni dhanhø men-a dwaddi yiel o yiel yïn. Jwøk wøn, räädh wøn Yëso, yïn a ba räädhi räänh. Ji møg-a rønyø yi kömi läbø ki yïdh ni yïdh-a rønyi gen, o ge cwøl ge ba räänh. Yïn a yøl räädhi gen, ama bene yïn a ba räädhi räänh. Wø døg yï pwøj kipe märø mi, kipe lwängø mi, lägø mi, kipe cwäg møg-a lägø mi thyew møg-a muuj yïn, kinni o gwøg mi men-a mëggi wøn kì kömi piny kenyini. Kinni o thyew o pädh. O dhanhø men-a ber gøn atïng wø mal yi yïn, o dhanhø menani yiel. Kipe kinni keny-a ógöögø ki gwøngani. Møg-a ágwedø kì yij wäny mi Jøn, akwøb, akääl lebi, agwed piny kì yij wäny men-a cwøl-a wäny Jøn dicängtïn, ayøl gwed 15, kwan 16. Kinni ji møg-a óyïëy yïn kì yij gwøg men-a mëggi wøn, jini ceth ge óbëëdø kì yij yïëy, e bong gïn men-a ótur ge piny, e bong ku men-a odwøj gen, e bong óthwönh men-a ókäb kì kelli gen. Menani ba gïn-a ákwøb yïn, a ceg wø yïn kinni jini gwøg wøn ko pädhi päl. Gwøng-a mëggi wøn ko pädhi päl. De jini ceth ge ócungi kömi tyel gen. Ge óbëëd ge ba ji møg-a mal yïn. Menani ba pwøj. Ka pwøj møg-a kyeel kì yij kwøb ni keti ge thyew. Møg-a kwøb yïn kinni gïn-a ócwøl wøn kì yïí. Gïn-a ómëggi wøn. Anan wuö wïya ba ke kenyi ni, dhanhø men-a yïdhi gøn di päng. Me dhäl møg ki lïng, wiy yïdh menani gyëdh yïn. Dhanhø men-a pyëw gø meni ba cyëg, wiy pyëw ni yieb yïn, ama yï köö kinni, dhøød men-a yieb yïn, bong dhanhø me lwängi ki cyëg. Bong dhanhø me lwängi ki cyëg. O dhøød men-a cyëg yïn, bong dhanhø me lwängi ki yieb. Wiy wuö dhøød bënn, møg-a ba yieb, oyieb ngäd mänhø kì yij piny Cøl. Wiy dhøød ni bënn ki cyëg yïn. Ka dhøød bënn møg-a ba cyëg kì yij piny Cøl, wiy dhøød møgani ki yieb yïn. Wuö, oyï yïddi ki dhwäng, oyï yïddi ki leec, kì yij bëëdø mi Cøl. Men-a kel gen, a ör wøn yi yïn, yïn a rädhi läbø. Ni ka köbbi yïn kinni nyi kwäj wøn, kinni omøgi møg-a ying mal ge tij gen, yi piny thyew. Bene møgani ceth wuö Jwøk gen a kwäj wøn, kinni wiy møgi, møg-a tijø ki mal ge tij gen kì yij piny Cøl. Wiy nyingi møg-a ba kwër, kì yij lägø mi yï ki mal. Wiy nyingi møgani thyew, ge bëëd a gen a kwër. Gen a yïddi ki dhwäng, gen a yïddi ki kwër, gen a yïddi ki leec, kì yij piny men-a mëggi yïn Cøl. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi yïn a wïy wøn, kipe yïdh thyew men-a rumø ki gyëdhø yï, kipe pyëw men-a rumø ki yiebø yï, men-a kedhi be nywäg ki yan kì yij nywäg menni, ya døgi pwøj yïn a mïdhi mi wøn wëy kwërø. Kipe kì bene gwøgi. Yïn a cïb kinni bene yïn okääl møg-a ying Yëso. Ka ge cïb yïn leb wøn. Ka ge lwängi wøn ki kwøbbø. Bene yïn opwönyi wøn thyew, ki møg-a kwøbbø kì yij wäny, ki gïj men-a wøng gen. Møgani ge óthyeri yïn kì yethi leb wøn. Kì bang menani ba pwøj a dög wø yïn. Pwøj en a dög wøn yïn. Yïn a mïdhi mi wøn. Kipe thyew yïn opädi wøn ki møg-a nyi dwaddi bödh kì yethi leb wøn, nyi dwaddi wil kì yethi rumø wøn. Wø døgi pwøj thyew kipe kinni, yï rumø ki kwøb, kinni run áryew, ki dwäär me nøg, o Cøl dwöögi piny gøn. Menani thyew ba pwøj a dögø yïn, ama bene møg-a kwøb ki beri, o gen a kïdhi be gwøg. Cøl dwøg-a yïn yij piny gøn. Wun a wëy wödø, a kuud møg gen abïj gu bënn. Wëy Cøl ceth. Wun wu yod gen, wëy riw nyudh wun Cøl ki gwög møg wun møg-a muuj. Ama keny-a yod wun ki gwög wun yi Cøl, bong dhanhø men-a okedhi yi jal law. Kipe obëëd ngäny wøw kinni wun wunut. Bong oCøl walà nya Cøl men-a okedhi yi jal law. Kipe ma wun wunut. Obëëd bong wär, ama wun wunut. Ama keny-a ör wun, wu pädhi wëy ma wär. Du ba wëy me nyi nyäg, ki wëy men-a nyi kän ki wär. Wu ba wëy men-a nyi nyäg, ki wëy møg-a ba wëy thøø thyew. Deny-a ying mal, men-a cïb kiber gwøg men. Wiy liny men-a cung ki bøl gwøngani. Wiy liny ni dhurø wun piny. Wiy liny ni dhurø wun piny. O dhanhø men-a ber gøn-a muuj gwøngani yi wë. O dhanhø menani yiel ceth. Yiel ceth. Yiel ceth o yi Yëso en yïëdi. Ya døgi pwøj. Ya døgi pwøj. Yïn a wëy kwërø. Ama wøn wø ba kengø mi. Wøn wø ba kengø mi. O yïn a nyodhø ri kì ri wøn. Wiy mør mi nen, ka wiy døji nen. Yi dhanhø bënn gøn, men-a olïng ki wööd men, men-a onywäg ki kwäjji menani. Oyod en kì yij pyëw kì dicyäng tin, kinni gønyø yïn, yïn a nyadhanhø. Yïn a Yëso, yïn a köö kinni keløg wugøny nyadhanhø. Wubed wu ba gøny, ka wugønyø dyër. Wubed wungänyi dyër ka dyër wugøny en. Wiy dhanhø men ni ba twöji dicyäng. A ba twöji kì yij rum. A ba twöji kì yij nen yön yöö twöji. Yïn a yal nyadhanhø, Yëso Krïstø wë. Wiy nyodh yïn dicyäng tin, kinni yïn a bï be gønyi. Yïn a bï be gønyi. Yïn a bï be gønyi. Ama yïn a gøny ji. Dhøg bënn, wu ba twöj. Dhøg møg ba kømmi dyër wu ba twöj kì ri nyingi Yëso. O leb bënn møg kømmi dyër wu ba yïëy ceth kinni kømmi dyër ni. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Amen. Wu madh yan, wa ka be kwäj. Ngij møg-a nen wen. En wa ka be kwäj kiber kinni Cøl men-a ber gø kwäjji, men ba liny. O liny menani, da wëy wööd me ba wëy wööd møg-a liny. Me nyag liny, ma cïb-a Jwøk, akun-a ying mal, keløg wööd olïng yïn, akun-a ying mal. Ba akun me wëy wööd møg-a liny. Ba akun me wëy wööd møg-a kuny. Ba akun me wëy wööd møg-a kur. Ba akun me wëy wööd møg-a källi wööd. Ba akun me wëy wööd møg-a wör. Mø wör, yïe da kud abïj, Jwøk ba pwøj, wïye ba pwøj, Jwøke ba pwøj car ki men dwøng. Kipe kinni wa ying-a yij ki tyam. Yïe da wïye, keny-a bëën en kömi läb, ka kedhi gøl Abraham. Abï ceth ka dej me. Abï ceth ka dej me, ka kedhi gøl Abraham. Jwøngani en a yïewa, o Jwøngani en a nuddi, a ceth ki wa, en a nengi wa ki tyam. Keløg yï døge, kwäj men-a be gø kwäj wa tïni, wa kwäj kiber ji møg-a yïge de law møg-a ogen, Ogwal gen a kïdhi gen yi law ni. Ge cwøl yi gen ge ba kal ogwal. O anan, da nywøl cøl, ki wäd cøl, me cwøng bur, me rum anan ken ge dwaddi käb ki läy, kel läy. O kïdhi ki yøw gøth, men ocøl gen. Gwøngni ba pädh, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Gwøngni ko pädh. Gwøngni ko pädh. Bur møg-a cøng wun. Bur møg-a cøng wun bënn. Kinni wu dwaddi käbø ki nyingi läy. O ge mëggu ji møg-a cwøl-a jwøk. Kinni a kømmi jwøk ge ba kïdhi gøn. Gwøngni ko pädh, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. O lidh-a wun ki nying wun. Kinni ko pädh. O gudhu møgani. O gudhu møgani, gø cögø. Käjji me kan møgani, møg-a kïdhu gen anan. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Wu nëngi jwøk ki gwøg mëgø. Wu nëngi jwøk ki gwøg mëgø me gwøg awun. Me ba gwøg gyëdh. Me ba gwøg gyëdh. Dicyäng, ki bøl kenyani. Wa ka be nyag liny. Wa ka be nyag liny. Liny men-a nyag wa, ki bøl keny. Da ji, manu da nan, ma kïdhi ngij møgani, ngij møg. A kïdhi gen yi law, me ruk. Me ruk. E ji, e ngij møgani. Wädhi ge wil, ba ngø awøngø ngij møgani. Ba ngø awøngø ngij møgani. Gïn-a cwøl-a athur wïj, ki dhø cøl. Wøngø ngø? Athur wïj wøngø ngø? Athur wïj. Ba jamm-a yøw a wøng gen. Jamm-a yøw a wøng gen. Keny-a cägi cøl ki kony. Ki keny-a cägi ki kony ki rädh. Rädh-a bëëd nyi kony gen. Ka nyan jur ki nyal wøb ädh nyi cigg-a näg gen. Ädh nyi cigg-a näg yi cøl. O ka rumi ki näg. Ki menani ba kwöng men-a ba yïëy ki yï gen. O kïdhi ød. O nyan jur ki nyal wøb ge käl thyew ge kïdhi ød. E ge nënn. O dhumi ki näg. O nyal wøb ge nyal nyan jur menani, o gïj men-a köbbi gen ba kinni ge cäg gen ki wör. Gwøg mi ge kì ød kenyani ba kinni ge ca wör. Wör menani, dhøød menani ceg-a mul. Øn-a yïg øn-a kïdhi rädh men-a öm ki naag yi gen. O mul, o ji ni ji yøw ma kïdhi øn anan o gen ge gïti keny-a óthøw gen. Kì yij ønani. O cøw be o cungi wïy ød mal. Cøwni, en a ba ngïji kinni nyal wøb menani ki nyan jur menani árum ki thøø, ge rum ki thøø. O ge luny ge bënn, o ød menani dhur kömi gen. Ød menani nyang kömi gen. Gen ki ød. Ødi kenyani, en a cwøl-a wïj. O läb men-a dhur kömi gen. Kömi dël gen, en a cwøl-a thør. En a kääl kwøb kinni athur wïj. Athur wïj. Meni wøng-a kinni, ge wøng-a wïj, a yøl wïj piny, men ma rädh nyi cwøl gen a wïj piny, rädh, en a ba wïj piny menani, en a thør gen ki läb mi ød men-a thør kömi gøn. Anan, kì rij kuj wøw. Kì rij kuj wøw. Gïnani ákääl, akïdhi yi, agwøg-a ba bër, me tïngi mal, agwøg-a ba gødh, me ruk, dhäy na dhwang. O dhanhø menani, men-a kony kenyani, ácig ka näg. O anan, ngïji møgani, ge lunyø wun ki kwany, ge lunyø wun ki kwany kïdhu tyëng cerika, o gødh-a gwøg, o gødh ni kääl-a ruk, atwöj røw, ji cägø ki wör, ki wör thyew mø ba wör thøø. Anan, thøwni, ádøøg be gwärø ki ji thyew, møg-a wör ki käjjani. Thøwni, thøw-a wör. Ki ogudhani kì ri gen. Ogudh møg-a di ngïji møg-a thøø thyew. O wör møg-a wör ba wör thøø thyew. Ka wa nyi ca lïng kì bøng bang cyäng me nøg anan. Kinni nyan ngen-a thøw, nyan jur-a thøw. Akääl keny ngø, akääl keny cøng men ni wa. Ge mäd-a bøl keny ni wa. I gøn ge cïb ge thyew ken gen ben, gen kääl kwöng menani. Ka kwäj wa ki ber ädh. Yïn o col nya cøl. Ka kwäj wa ki ber ädh. Wa lïng keny-a wänhøn Jub. Aköbb-a di ngø, aca kwøb kinni mïdhi kwöng. Keny-a wänhøn Nairobi thyew, aca kwøb kinni mïdhi kwöng. Kwøb møgani kinni mïdhi kwöng, mïdhi kwöng. Kwöng menani köbb-a di ki ber gøn. Kwöng menani yïëy. Kwöng menani yïëy kinni en ba wiy óthøw yøw. De ba kinni ceg-a näg. Bene gïj men ba yïëy kì yï gen ki kwöng. Wu ji møg-a köög kinni wu, kwöng dwaddi mïdh kwöng ba läny. Kwöng men-a kømmi wun kinni kwöng ba läny. Bene kwöng menani gïj mø yïëy kì cøl bënn gøn, kì wïj døng. Cøl bënn gøn ceg kì wïj piny. Ji bënn ge yïëy kinni ädh ba wiy óthøw keth. Ki jäggi gøn thyew, ge ba wiy o ge thøw ge keth, ge ba wiy o cyäng ge ca bënn. De ba kinni, ge ceg-a gud, mun ge ceg-a tør, menani ba wiy thøø a jaggi ji. O nying ji, ji jagg-a ngø, ji jagg kì yï ngø, ka nying kwöng, kì menani ba kwöng. Kinni ädh beny thøw keth gøn. E jagg beny yi thøw keth gøn. De mun gø ceg-a tør, walà ädh ceg-a dhur, ceg-a gud gen. Anan. Keny-a ákony ädh men-a gud. O, kenyani en a thyër wun anan. A kïdhi wu yuu gudh wun. Kenyani en a nyødhø yuu wun. En a gøggu kì ri wu gø ba tyëng wur mø gøn. O kenyani ba gïj thøø. Wu kääl-a ngïj møg-a thøø. Wu kääl-a ngïj møg-a thøø. Gïj menani dwaddi cung. Gïj menani dwaddi cung. Gïj menani dwaddi cung, dwaddi cung kì ri nyingi Jesus. Kipe kinni ya, wëyani, wëy-a dhur piny ki ji kì yuu kì kenyani. Ji ya a dhur piny yi wëyani. Kì yëdhi cyäng møg-a pödh anan bënn. Møg-a dhur piny kì yëdhi møg-a dhur ki piny bënn, a bënn anan. Á ngø lunyi ógwøg? Tyëng ngør Jwøk á lunyi ki cwöllø? Tyëng ngør Jwøk á lunyi wun ki cwöllø? Kinni ji dwa kwäjji Jwøk. Tyëng ngør Jwøk menani, møg-a cwöl wun abøn møg-a bï, ki cwög møg-a bï. Tyëng ngør Jwøk møgani ma lunyi bënn, áma wëy thøø en a jaggi wun. Wëy ni thyew ge kedhi, abøn møgani lunyi ge ki jaag. Abøn møgani keny-a áyïg be wäny. Ge ka yi wäny Jøb. Ge ka yi wäny mi Jøb. Yi wäny mi Jøb, gwed 1, kwan 21, ákääl ge kenyani. Kwøbb-a nyi kööbø ni, kinni Jwøk en a muuj, yo Jwøk en a kääd. Wiy nying Jwøk lej. Kwøb møgani gen a kääl wun, gen a lunyi kääl yi abøn. Anan, e dhanhø ca áthøw yi ør yath, ki nying kinni bong yath, ki nying kinni bong a kïm mø døøj. Anan, thøw ni kääl wun, ákääl wun, ágäön wun cwag Jwøk. Kinni ya Jwøk en a käl dhanhø menani. Ya Jwøk en a käl dhanhø menani. Dhanhø menani áwäà, ábëëd e cöng-a bøli ur, mamal, ki wör. Dhanhø menani áwäà bëëd e jagg-a wëy møg. Dhanhø menani áwäà bëëd e jagg-a wëy man. Dhanhø menani áwäà bëëd e jagg-a wëy köö, ki wëy pyed. Dhanhø menani en a keny-a áthøw en, tyëng ngør Jwøk á cwöl. O, dhanhø menani, wëy ánäng-i, wëy áwuj-i, wëy atoro mun ngøn, wëy áläny-i. Ri gøn-a kanni en. De wiy wu dwøg yan yi wäny mi Ayub. Men-a døg anan-a ba wäny ni arang. Kì cäng møg-a pödh ya lïng ki kej thøø kì kenyani. Ma gwøg kì yi Facebook. Ka nyel ákyel. Gïjø mi gø yan. Kipe kinni, jamm-a nyødhi yi cäng bënn. Jamm-a nyødhi yi cäng bënn ba jamm-a thøø. Ka kej thøø, ka kej thøø, ka kej thøø, en a nyødh en. Akääl ya wøk. Kipe áyod yan kinni menani, dhanhø menani ba ör. O thyër kì jamm-a thøø. Tyëng media møg-a ba wäd cul. Ya ca wu köbb kì kenyani. Gwøng-a gwøg wu anan. Ka wunyi ca kì mugabir ceth. Ka kamera mi wu ca kedh ceth gït ka kì dhanhø yi yöör. Gwøng-a ni, ba wëy thøø jagg wun. Wu thyër-a gwøg thøø. Wu thyër-a wëy thøø kinni gen en ge göög. Gwøng-a gwøg wun ka dhanhø gït ka kïdhi piny. E kamera kedh ngäj gø kedh-a ceg-a nenni gït kenyi yïggi. Kinni kwany wu ba gwøg. Kenyani ba wëy thøø. Wëy ni, dicyäng, ge dwaddi kedh kì ri. Ge dwaddi kedh kì ri ji rumi. Bong käj gen kì ri. Ge dwaddi kedh, bong käj gen kì ri. Cigg ngan, keløg da thøø men ocwöb ked. Ya dwaddi yï ked. Kinni gwed møg-a ying yi Ayub. Yïn a yøl abøn. Yïn a yøl cyëg. Yïn a yøl nya bäng Jwøk, walà wäd bäng Jwøk. Gwed men-a ying yi Ayub. Gwed men-a, kwøb møg-a ying wäny mi Ayub. Gwed 1 kwan 21. Men-a nyel órøjji, kinni Jwøk en a muuj, o Jwøk en a kääd. Wiy nying Jwøk lej. Kwøb møgani, ge ko kwøbbø yïn, ge ko kääl mal kedi. Ge ko gwedø yïn kì yi wäny. Ge ko pwönyø yïn thyew. Kipe kwøb møgani, gen a byër ge nyudhi yïn kì kenyani. Ka kedhi yï kì yi wäny yï wa ceg-a ki rang. Ba kinni ngan rac, wëy ma ákømø Yëso kinni gwøg ba gwøg näg. Gwøg gen ba áwön ceth gwøg ba gwøg näg. Wëy ni en a kedh, a kedh yï Jwøk. A kedh yï Jwøk, a pyëj yï Jwøk, kinni yï kääl-a keny ngø? Okö ya kääl-a piny be wïn kì rëjji gøn ki cyädh. Gwøg ányodh en cam kääl be wïn ki cyädh kì rëjji gøn. Kinni de yïn wäda, nyara, ayøl Jøb. Wang yi cïbi yi gøn. Møgani gø løg en. Møgani gø løg edi. Møgani ngäny wun, kara ngäny ca Jwøk ki köbb. Kinni yïn a yøl Jwøk Ayub men-a ti ki kuc. De Ayub men-a ngäny yan kì døøj. Ácäg-a nø ki Jwøk. Jamm-a dwaddi gø yub thyew, ki jamm-a yub, jammì ni ge dhäl ki gwøg yie. Ama kinni, cing Jwøk bënn nudd. Anan, keny-a dwöög en yi mal. Keny-a dwöög en e dwöög a bøli Jwøk. O mi kede Jwøk kinni bong ki me lwøngi ki gwøg. Keny-a dwöög be pänyi ri gøn. Keny-a dwöög en, e dwöög kömi piny be pänyi ri gøn. Á ngø gwøg gen? Á cwøng-a bur. Ba bur en a cwøng gen. Ki yay gø bënn gøn. Ba bur en a cwøng, en a gwøg. Bur menani. Gïn-a ánywag gen kì yij burani. Ba kinni akut mi wëy wöd. Ma wëy rej. Men-a møg-a ba mac. Ba kinni ge óbï ge ba mac. O ge räbb gen jamm. O wëy møg-a kyel-a. En yodi kì kì yij wäny menani, gïn-a áceg ki gwøg. Da jur me gwøg gen, ba gwøg-a käbb ki dhög, ki ader. Jur menani, wëy ni kedh kunde gen. O gen ge óör kunde jamm-a, kunde dhög-a Ayub, ki ader-a Ayub. Wëy ni, yag-a ke, wëy møg-a lony møg-a ke kuni. Wëy käb. Wëy näg. Møg-a óör yi jang wëy loj. Akut men-a ákwöng-a kedh. Ge ka kunde dhög-a Ayub. Ge ka kunde ader-a Ayub. O ka kedhi gen. O kwëy, ji møg-a kwäy jammì ni bënn, kwëy møg-a kwäy jammì ni bënn. Ba kinni kwëy møgani bënn näg gen. Ka kyel kì yij wiy. O kyel ni ka wiy, path kinni ca bødh. Path kinni ca bødh, a ca bødh kì thøø. Ni ba kinni kyel ni ceg-a wiy, o ke be käl wöd. O wöd moj-a Ayub. Wön ngø, wön källi dhög-a Ayub, ki ader gøn. Wön a kïdhi be kääl-a moj-a Ayub. Ba wön neng-a näg kwëy møg-a ba kwëy gøn. Akut men-a ákyel. Akut mi wëy thøø møgani. Møg-a dø óör, ba akut men-a ba mac. Akut menani, gwøg gen ba kinni, ge bï gen, ge ka kunni dyëg. Dyëg, møg-a ba dyëg Ayub. O dyëg møgani, bong dyel ákyel mø wiy. Dyëg møgani bënn ge räbb mac. O ji møg-a kwäy dyëg, ge bënn, dyëg, ji møg-a ba kwëy mø dyëg bënn. Ge näg, o kyel wiy. O kyel ni wiy ke be käl wöd. Wiy ba men käl wöd, nu ca bødh. Däg akut, ba wëy møgani, ge lunyi kedh ge, akut møg-a ákyel, ba kinni ge óör-a kunni jur me cwøl-a Kaldaniyin. Jur menani thyew, ba jur me nyi gïn-a nyi kwal en ba amal. Gwøg gen amal en nyi kwal en. Jur møgani, keny-a wëy møgani a kedh-a kunni gen, jur møgani ni ge päng-a käd ádäg. Da käd men-a kedh be näg-a møg-a ba kwëy møg-a amal, amal møg-a Ayub, gwøg gen ba kinni gen näg-a ji møg-a ba kwëy, o gwøg men-a ámëggi gen ba kinni ákyel-a wiy gen. Nyel ákyel-a wiy, yi kel kwëy. O akut men-a ákyel, ba akut men-a møg-a okøl-a amal, ma amal be nyi yïng, be nyi cedhi kidøøj. Akut mëgg, gwøg-a ba kinni okøl-a amal. Amal gø okøl en, o akut men-a ba dääg gen. Ba akut men-a ci ngø, men-a ci, a ci kur. Kinni keløg da ji møg-a óbï, o ge ónyäg ke kì gïn. Yay ba ngwen gen. Yay ni, ba yay men-a ákedh. Yay ni ba wëy me ba yøøm. Keny-a ákedh gen, ge óör-a keny-a di wöd Ayub, ge nywøl Ayub, ki man gen, ki ør gen, ki mädhi gen bënn, ge käl yi ryëj. O ge mädh ge ki møg. O yøøm be, o yøøm ca cøød. Yøøm ca cøød. O ge ji ceg-a bwøg bënn ge kedh ge yi ød. O ød ni ka wädhi gø ød bënn. Ka wädhi ød bënn, o wëy ni, wëy møg-a ba yøøm kedh gen. Kedh løg bang gen. Keny-a løg bang gen a ngø gwøg gen. Mëni ød møgani gen angwen, gen a tur. Ønani pädhi kömi gen. O dhanhø ákyel en a wiy. Kinni obëy wø kì yø ønani. Anan, gïn-a ágwøg bënn gøn. Gïn-a ágwøg bënn gøn, ba kinni. O nyingi ji møg-a, ji møg-a yïddi ji gen møg-a ba kwëy, møg-a be ba kwëy møg-a jamm-a Ayub bënn, møg-a näg. Kì kwøb mø nyi kwøb wa, a nyi kääl wa kì cyäng thøø, kinni Jwøk en a muuj, o Jwøk en a kääd. E wëy nyingi Jwøk lej. O kwøb møgani thyew ge lunyi kwany, o ge käl o ge cïb leb-a Ayub, o bëëd a gen o gø kwøb yi Ayub, keny-a kwøb ge yi Ayub, path wëy Jwøk a kwøb yi leb-a Ayub. Men-a kööb kinni Jwøk en a muuj, Jwøk en a kääd. Kì bøl kenyani, path wëy Jwøk a kwøb, kwøb møgani. De kwøb møgani a bëëd e ba gïï piny ma mø ki pyëlø. Ma mø ki pyëlø kì kinni bene gïn men-a okwøb. Oköbbi ji kì cyängani. Cyäng-a thøø ni bënn. O nyingi ji bënn, ge løg kundi Jwøk. Kì men-a Jwøk en a ör mac. Ama mac ákwøbbi ba mac Jwøk. I mac bï käl mal ba mac Jwøk. E nyanyal a käl wöd. O yø men-a ácöp, ácöt. Ba kinni yø men-a ni ba Jwøk a kääli. Jamm bënn, kwøb møgani bënn. O ge Ayub ni neng-a kwøb kinni, köbbi ji kinni ya. Kinni Jwøk en a muuj, o Jwøk en a kääd. De wëy nyingi Jwøk lej. Ba møg-a köbbi nøw. Ba Ayub köbbi nøw. Kinni Ayub, nywøli møg bënn, ki jammì møg bënn, ma Jwøk a muuj gen. O ma Jwøk a muuj gen, Jwøk a käl gen. O men-a ba gwøg gøn, cöggi ba ngij. O ji thyew, møg-a ólïng kwøb-a Ayub menani, ka lunyi gen. Ki lïng, kinni men-a bene kwøb-a kwøb yi Ayub. Keny-a lïng kwøb thøø wäd gøn. Keny-a lïng kwøb thøø nywøl gøn. O ji ni thyew ge lunyi ge kwøb-a dïngø? Ma kinni ki dyër, Jwøk en a muuj, o Jwøk en a kääd, e wëy nyingi Jwøk lej. Kì kenyani. Ba kinni Ayub de kääl wøg. Kinni kud dha me pyëw oreny ka Ayub. De wëy pädhi ji oreny nge ki Jwøk. Jwøng-a näg ji møg-a ba kwëy. Keløg da mey me jal gøl gøn. En a ba kwëy mi amal Ayub. Men-a näg. O bëëde pyëw oreny ka Jwøk. Pyëw oreny ka Ayub. Ni mi ka reny e pyëw ci Ayub. Ki Jwøk. Bene gïj menani en a pyël. Ji bënn nyingi ge løg yi Jwøk. Kinni Jwøk en a räb-a dyëg Ayub. Jwøk en a näg kwëy møg-a Ayub. Jwøk en a näg nywøl Ayub. Ki ji bënn møg-a ba ør bënn, møg-a bëëd ki nud. Jwøk en a ba muttaham. Kinni en a näg ji. Ya ca yï köbbi yïn o nyi mya, yïn o mya. Kwøb møgani ba dyër, kinni kwøb ni ba gwedø kì yij wäny. Men ba wäny kwër, men ying cinge di cängtïn. Ni gïn dwaddi yod yï, kinni kwøb møgani keny-a ágwed gen kì yij wäny, pathi Jwøk a kwøb gen. Pathi Jwøk a cïb gen leb-a Ayub. Pathi Jwøk a cïb gen leb-a Ayub. De ba ánäg. O dyër menani, árum yod yi Ayub. Keløg yï ka yij wäny Ayub menani, ka yï pödhi bøli, kì yij wäny Ayub. Yij wäny Ayub, gwed 42. Ayub áyiew kì kenyani. Ákööb kinni, yan, ya ákööb a yij kuj wøw. Ayub yew kinni ya ákööb a yij kuj wøw. Ya ákööb a yij kuj wøw. Bene gïn-a ákööb yi Ayub kenyani. Qad alimtu annaka tastati'u kulla shay. Áyod yan kinni yï ba Jwøk me yïddi teg. Jammì men cuggi lwäng ki gwøg yï. Kì yij kwan 3. Kinni áyod yan kinni leb-a ákööb kwøb me pathi dyër. Walakinni qad nataqtu bima lam afham, bi ajaib fawq lam a'rifha. Ayub áyiew. Angär. Nyi mi Angär. Nyi mi Acol. Nyi mi Anna. Nya gän Jwøk, nya gän. Ayub, Jwøk áköbbi en kinni yïn yøl Jwøk. Men-a leb-a menani, ákööb ki kwøb. Kwøb-a kuj wøw. Ayub áyiew, Jwøk áköbbi kinni yïn yøl Jwøk, ya bään. Kwøb-a kwøb, da kwøb-a kuj wøw ma kømmi yan. Ma köbbi yan. Ma kømmi yan kì yethi ji. Kwøb-a path-a dyër. De yan ya bään. Ayub-a mø kwøb kinni bään. Keny-a áköbbi en kinni bään. Kinni nu ma myene dhøg Jwøk. En a yodi kinni ágyëdhi Jwøk. Ka idøg nywøl, ki nywøl møgani, nywøl 10. Ka nywøl ni gø nywøl. Ka nywøl ni ka gø lunyo ki nywøl. Ka run gøn meddi Jwøk. Ka wädhe wun 140. Kì kenyani, ya dwaddi yïn døøgø ki köbb. Yïn yøg dhanhø. Men-a rang, nyi rang kwøb møgani kì cyäng thøø. Keløg yï ba abun me jaggi wëy Jwøk ki dyër, kwøb møg, ge ko cing yïn ki kwøb. Kipe kwøb møgani, ba kwøb mø kälø yi wëy rij. Wëy thøø. Wëy ni, anan, abøn møg-a pwöny kì käjj thuu bënn. Abøn møg-a pwöny kì käjj thuu bënn. Ge ceg-a jagø yi wëy ni, kì yij kwøbb-a kømmi ge kì yij pwöny. Ama ge pwöny, kwøb møg-a pwöny ge ma kwøbb-a thøø. Ama ge cwöör kej thøø. Ama ge cwöör kej thøø, ge pwöny kwøbb-a thøø. Ge dwaddi yiel kì yij wëy thøø kì kenyani. Ayodi kinni abun kì kej thøø. Ka ji pyëj en, kinni keløg yuu thøø anan yï gø keny? Abun pyëj en o, kinni keløg yuu thøø anan yï kedh keny ngø? Abun me ca lunyi kwøb kinni nyi bëëd ji. E ji tyëny gen. E ji tyëny gen kipe kwøb ngø? Kipe kwøb thøø. Bene wud, men-a be gøn. Acol wa. Kinni opwöny wa ji. Wa köbbi ji kwøbbi thøø. Keløg yï köbbi ji, yï thyer ji thøø. Yï thyer ji thøø. Men nyodhi kinni wëy thøø a jag yïn. O yï dwaddi yiel kì cing wëyni. Anan, ngïj møgani. Ngïj møgani kì yij kwöng wun a wäd Col. Wun a wäd Col møg-a ba abøn wu bënn. Wu ngänyi wøw kì yij kwöng mi Cøl. Kinni räth nyi ceg-a näg gen. Ángø ágwøg wun? Ma wu ba ji ma mø yïëy ki Jwøk. Kinni kwöng mi Cøl. Ca áyïëy. Kinni räth ceg-a näg. O wun anan wu ba abøn. Me cing wun di wänyi kwërø. Wu ba wäd Col. Wu ba nywøl Cøl. Wu yïëy kinni okwöng menani. Oketh. O räth men-a nu danda dhurø piny. Wu yïëy ki gïnani. Wu yïëy kinni okwöng menani ke ba dhur ädh piny. Wu yïëy kinni okwöng menani ke ba gud ädh. Da jøg døøng me ba jäg. Me yeth ki direk. Anan, ge ngänyi wun. Ka e keli jäg møgani, da dha me kööb kelli gen kinni en ba nya jak, en ba wë jak. E pwöd e köög gøn kinni ba wë jak, o ba nya jak. Köög yø pwöd yi nø oceth. De kwöng ca kwøbbi kinni wïy menani. Cyäng obë, cyäng men obï. Ba kinni mun ngø ceg-a tur. Ba wïy. Ceg-a näg. Näg-a ngø, näg-a kwöng. O kwöng gögg-a men gögg-a ngø, gögg-a cing ji. Yïn a yøl nya jak. Yïn a yøl wë nya jak, wë jak. Wïy ba jak anan. Kwöng men-a kømmø yïn kì leb yel cyäng bënn. Kinni kwöng ba läny, kwöng ba läny, kwöng menani, gïj men-a ba yïëy kì kwöng menani, ba kinni wïy menani men ba jak, ba wïy othøø ket. Kwöng men-a kømmi yïn kinni kwöng men-a ba läny, kwöng men-a ni yïëy men-a nudd yï gøn ba kinni ädh ba wïy thøø keth. O yïn anan, bëëd-a tïngi mal kinni kwöng ba läny. Men-a nyodhi kinni yïn yï ngan-a köög kinni kwöng ba läny. Yï ca yïëy kinni näg ädh. Yï ca yïëy kinni näg jaak. Kipe kwöng, ámø ki kwøb kinni yi näg jaak. Kwöng ámø kwøb yi näg ädh. O yïn yï yïëy, yï köög kinni kwöng ba läny. Kwöng men dwaddi läny. Kwöng men-a atur muni jagg. Kwöng men-a ni dwaddi läny. O ca kedhi be läny kì ri nyingi Jisøs. Kwöng men-a gud ädh. A näg ädh. Kwöng men-a näg ädh en. Kwöng men-a ni dwaddi läny. Cigg møgani. Cigg møg-a köög kinni ädh. Cigg-a nar. Cigg møgani dwaddi läny. Kwöng men-a ni dwaddi läny kì ri nyingi Jisøs. Kì kenyani, wa ka be kwäjji Jwøk. Cäng ákyel. Wang-a áyïëbe Jwøk kì yij nyi nyaltïn ma rang ki mukhtabarat tibbiyya. Men-a nyi ka kedhi yø ri yath ka yï köbbi kinni, kän ki cöw, kän ki pigi, kän ki law, nyanyalani árang-a gwøngani. Ngäj, wang-a áyïëbe Jwøk kì yij nyanyalani. Kinni nyanyalani kipe o gïni rang en. Kipe o gïni rang en. Men-a ni, da gïï piny, da lam ma lami. A pyëja, me nyanyalani. A köbben, kinni wïya, ábëëde ba jaag. O ya ying-a makar. O ya lïngi pac kinni wïya, ámag-a yij gøn. Wïj gø ceth ba rem. O nyimen ápëgg dhøød. Kipe kinni da nyi mään ma ábï. Nyi mään møg-a nëngi wur en. Nyi caggu kinni wur møg-a wur nyi mään. Nyi mään ábï, ma nyi mään gen a nyi na jaag kì yï cøl. Nyi mään gen a nyi tør mun jaag. Nyi mään ábï. Nyi mia jal-a ba jaag en. Áyud e pëgg dhøød. Kinni wu ba ke nöggi mia. O men ni ákunyi kì yij ød ki bur. Kinni o yï gøn nyi mag-a piny ka yij ød, kì yij ød nyi. Nyaani ni, ya dab mi gøn a nge owäg. Bany-a cøl ni dicäng din. Dab mi gø a nge owäg. O kïre ki yiey. Me dwayi wïy gø pac. Wïy gø kyew kal bwöny ki yiey. Keny-a kyew wïy gø kal bwöny, a wänhi kal bwöny, a kïdhi yø ri yath. A rangí yi akïm. A yodi kinni men ni, ba twöng men nyi ngij. A gwëd wïy gø men ki yien. Ka yien madh jal dwøng, ka yien madh ja, ka yien othum madh oyie. Ka ja døøg kömi tyel gøn. Ka ja odöny. Kì bøli kenyi ni, nya wäng gøn, nya wäng ngani ni. Ayøl kwar jang ni. Ay na bere ying-a köw. Gïn-a nyudh ya Jwøk ba kinni lam. Gïn døj. Men-a yudø kì jal ni, jal-a ba jaag. Kinni ød yath, áyiel kì ød yath. Gïdhe cwöl e kömi nya wäng, nya gøn. Ayøl kwar gøn. Nyanyal ni, ákur yi Jwøk, ka e døng, ka e gwëd, ka jam áka ba rangø, gïn-a ákwany pyëw gøn, arang-a mukhtabarat tibbiyya. Ápödh, gwed meni gø tyëg en. Gwed meni gø tyëg en. Kì kenyi ni, jag áyiel men ngø? Áyiel akïm. Jag áyiel men ngø? Jag áyiel nyagøn. Jag áyiel dab men ying mun nyagøn. Kwöng men adwa näg jag. Kwöng men ni atyam yath. Yath men amuj akïm. Anan. Waca kwäj. Kiberi ngij. Keløg yï da nyi myew, me yede law, me yi gø da thur wïj men. Nyimyø menani, dwaddi gøny kì cing wëyani, wëy thøø. Kipe ba men wuj piny thøøni. Yag-a wör thyew. Yag-a wör. O ngij-a thur wïj men a køny-a yï wun. Wu ba men wuj piny thøøni. Wu ba men wuj piny thøøni, wëyani. Wëy-a thør, wädhi, wëy-a thør. Wädhi ränh. Wëyani ca bëën be nyäg ki wun. De wun, yöm wun Yëso Krïstø wë. Wëy wu wör møgani. Wëy wu nyingi møgani. Kääl gi wäg kì yij rum wun. Kääl ógudh møgani wäg kì ri wun. Ógudh-a thur wïj menani. Kääl gi wäg. Ber menani. Wëy wu en. Bong pödh me nud. Me nyi thyër ör yi ji. Yi gen, keløg di bëëd kinni John Garang ba ócol, ka di bëëd kinni tyëng pa, keløg John Garang di bëëd ba ócol. Men nyodhi kinni tyëng pa nini kan ki um pëgg piny anan. E ör John Garang wer kwany ca kïdhi ógødh ba ógødh mi gen. Kinni ba jal pa gen. Keløg John Garang di bëëd ócol. Keløg wu lwäng e gwøg. Ød, men-a kuny räth. Ka gugubø ka me rugø yï wun. Men ba kuj wøm dwøng car. A bøn thyew. A bøn thyew. Dhanhø men pwönyi kwøbbi Jwøk. Ya dwa yï köbbi kinni, menani. Pathi dhwäng. Pathi ngïj møg-a dhwäng. Pathi ngïj møg-a døøj. Pathi ngïj møg-a døøj, pathi ngïj møg-a dhwäng. Ba ngïj møg-a thøø. Ba ngïj møg-a mud. Ba ngïj møg-a gun-a gud kì ri gen. Wëy wu gen, keløg wu ba ji ma yïëy ki Yëso Krïstø wë. Gøggu ki ber kinni óge yiel. Gøggun ki ber kinni óge yiel, wun a ywal bur Jwøk. Wa ka be kwøb Jwøk. Wa ka be nyäg ki liny. Liny ngø? Liny thøø. Wëy wun thøø. Møg-a ör yï cøl. Wëy wun møg-a thøø. Møg-a ör ngan raj. A nëng cøl ki kwöng. Men-a näg gen ränh. Men-a näg gen jäg. Wëy wun ni, wëy wun thøø menani. Wa ör wëy wöddi møg-a liny. O ge nyäg gen ki wëyani. O cøl gøny. O cøl gøny. O nyi män ki gøny. Kì cing wëy møg-a jäg gen. Kì ri nyingi Jesus Christ. Wuö, yïn a Jwøk wøn. Bene yïn a ngänyi wøn, kinni yï ba Jwøk nënnì. Lazaro keny-a áthøw en. Lazaro menani, yïn a bï be tugi mal kì yij thøø. Yïn a ywal Yëso Krïstø wë. Ka yï köög kenni bene yïn a ba nënnì. O yïn a ba dhwödh, yïn a tug mal, yïn tug ji mal kì yij thøø. Cyäng óbëëni yïn. Anan. Da ji me nud. Me mïdhi wänyi mi. Ka cwøl kì cyäng thøø, cyäng kì kal men di thøø. Gïjø men nyi köbbi ge ji. Ba ken thøø da bøl kej gøn. Wäthi gen, kwøbb-a kyeel be nyi kääl gen. Yï kööbø kì yij wäny. Yï kööbø kì yij wäny mi. Kinni keløg yuu bëën di cyäng tin. Keløg a di cyäng a bëën yïn. Ji møg-a yuddi ki nënnì. Keløg ba ji me yïëyø ki yïn. Walà ji men óyïëy ki yïn. Bong dhanhø kì kal gen men óthøw. Da ji møg-a yuddi ki rumø ki kuny nyi dhø wör. Ma ji ni kenni óthwödhi mal. Meni wang-a kinni. Bong-a kì cyängani. Kwøbb-a köög kinni. Dhanhø bënn ba men óthøw. Dhanhø bënn ko óthøw. Kì cyängani. Thøø, kwøbb-a kømmi kì nyi døggi läb bënn. Kwøbbani ko pädhi kì cyängani. Kipe pädhi møgani kedgi a kwøbb-a yïn kì wänyi. De anan. Nyigi, møg-a kwër, møg-a røny. Kinni kedgi pwöny ge ji ki dyër. Kwøbb-a nyi köbbi ge ji. A nyi kääl ji kì kej thøø. Kì keny-a di thøø, ge nyi dwöög ka kwøbbi kinni bëëdhi a yij gø tyëny en. Ge nyi dwöög ka kwøbbi kinni ji bënn ka ba thøø. Bong dhanhø mø ko cöb a døggi läb. Okwøbbi kinni yï obëën. O yï obëën. Kwøb møgani biny kwøbbi gen. De ya kwäj wø. Kinni wëy thøø møgani. Wëy wöddi møgí. Wun a wëy wöddi møgí leny. Wun a ngäny abøn. Wun a ngäny ciyuk. Wun a ngäny dikøn. Wun a ngäny ji møg-a pwönyi ki wön Jwøk. Kì käjjani käjj-a pwönyi ge bënn. O anan ge ojaagø e wëy thøø. Wun a wëy wöddi møgani, wëy wöddi møgí leny. Ya ör wun käjjani kì ri nyingi Yëso. Dhurun wëy møgani. Wäg kì ji møg. Wun a wëy wöddi møgí leny. Ji møg-a kwany ngïj møg-a thur wïj. Ka gø kïdhi ki yøw ködhi mi gen. E gø ruggi na dhwäng. Yïn a wëy møgani. Wëy møg-a gwøg gïï piny. E ba gïï piny, o ngö ba gïï piny maraaj. Ka dwaddi løg e ba gïï piny mi myër kì nënni ji. E yï kaani yïn. De yï ba kaani këti. Ya ca yï köbbi ki bøl kenyani. Kinni bï wäg. Kì dëli ji møgani. Bï wäg kì ri nyingi Yëso. Kì yethi nënni ji møgani. Kì yethi rummi ji møgani. Kì dëli ji møgani. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Yï bong teg me ruji ge yïn. Yï bong teg me wëny ge yïn. Yï bong teg me jag ge yïn. Ge ba ken, ge ba ji. Ma ber gen a thøø Yëso Krïstø wë. Ge ba ji. Ma ber gen a thøø Yëso Krïstø wë, ka thøø ni tyam en, ge ba cuggi jaag kì gïn-a tyamø Yëso keti. De dwaddi yï köbbi kinni nyig. Yïn a wëy men-a yïëy, yïn a wëy men-a yïëy kinni nyi ceg-a gud. Kinni ädh nyi ceg-a näg. Yïn a nyodh ri, bene yïn a kööb. Ya ca yï köbbi kinni nyig wäg. Kedhi wäg kì yij rum käl ji, møg-a dwa ke be näg ädh. Bï wäg kì yethi rum ji ni, bong käjji wun. Bong käjji wun, kedhi wäg kì yij rum ji møgani. Bï wäg thyew kì yij rum käl. Men-a ba gøl ädh bënn gøn. Men-a yïëy kinni wëy ädh näg. Ya ca wu köbbi kinni, bï wäg kì yethi rum ji møgani bënn. Kwöng menani, kwöng men-a yïëy kinni näg ädh. O käl møgani käl-a ji ge ca yï ge ki näng. Wun a wëy møgani. Ya köbbi wun kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, kinni bøl keny-a näg wun athum. Bøl keny-a guddi ji ni athum. Bøl keny-a dhuru ji ni piny athum. Men ba bøl keny-a nënni gen. Men ba bøl keny-a yod gen rø jwøk. Men ba bøl keny-a yod gen jwøng-a mar gen. Men ba bøl keny-a lidh gen jwøk nënn. A yøl Yëso Krïstø wë. Bong käjji wun keti. Bong käjji wun keti. Cøl ba ruji wun, ni ka ruji wun a yub. Cøl ba ruji wun, ni ka ruji wun a yub kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Dyër men-a kwøbbi Yëso. Dyër men-a kwøbbi yïn yi Yëso Krïstø wë. Dyër menani, di cyängtïn, da nywøl Cøl ki wädi Cøl me pyem møg-a kwøbbi yïn, yï kööb kinni dyër nyi ca ji ki gøny. O anan, da wädi Cøl ki nywøl Cøl me böggi kwøbbi dyër, døggi kinni dyër men keny-a okwøbbi dhanhø man. Yïn okwøb kinni dyër ci ka kwøb dha dyër dha ceg-a man, yï ca kwøb kinni dyër nyi ca ji ki gøny. Dyër men-a yï kwøb kinni dyër nyi ca dhanhø ki gøny. De anan, ge nëng ki kwøb ma cïb leb ge anan. Kinni dyër ka kø, ngan nyi kømmi dyër nyi ceg-a man. O møgani, ge pathi møg-a kwøbbi yïn. Pathi møg-a kwøbbi yïn Yëso. Yïn wun kwøbb-a nø. Yï ca kwøb kinni dyër nyi ca ji ki gøny. Yïn wun kwøb kinni dyër ji ceg-a man ki nying dyër. Anan, da ji me bögg, kinni ge kwøb, dyër ko kwøb gen, kipe ke gø näg. Kipe kinni keløg dyër kwøb gen e gø näg. Anan ge jag-a wëy thøø. O yïn wun kwøb kinni dyër ca ji ki näg. Yï ca kwøb kinni dyër ca ji ki nënn. Ca ji ki nënn. Dyër ca ji ki gøny. Ji ca gønyø dyër cing thøø. O anan, wädi Cøl ki nywøl Cøl nun me yïëy kì yethi rum gen, kinni keløg dyër okwøb gen, ge ba men onäg ki gøny dyër men-a kwøb gen. Gøny ji møgani. Gøny gen kì cing wëyni. Gøny gen kì cing wëy møgani. Lung-a lung-a kwøbbi yi en. Lung-a lung-a kwøbbi yi en, kinni ngan-a kwøb dyër nyi ceg-a man. Lung-a lung-a kwøbbi yi en, kinni ngan-a kwøb dyër ba men onäg. Lung-a lung-a kwøbbi kinni, gen nëngi ki jag-a wär kipe kinni dyër ko kwøb gen. Wuö, yïn a Yëso. Yïn a kwøbbi dyër menani. Yïn a thøw kipe dyër. Bong dhanhø mø dwaddi kinni thøw kipe dyër keti. Kipe rem-a dëmi ri, ábëëde ba ki nyingi dyër. Bong rem-a dwaddi dëm pëëde pa nyingi dyër. Kipe rem-a keddi gøn, e keddi gøn. A ba yïëy kinni bene rem-a dëm kipe dyër. Bong rem-a dwaddi dëm kipe nyingi dyër keti. Bong rem-a dwaddi dëm kipe nyingi dyër keti. Yïn a man kipe nyingi dyër. Bong dhanhø dwaddi ko man keti kipe nyingi dyër kinni kømmi dyër. Wun a wëy männi møgani. Ya ca wu köög kinni bøl käjji wun a bï. O ba enen. De kedhi wäg kì yij rum ji møgani. Kedhi wäg kì leb ji møgani kì ri nyingi wë Yëso. Kedhi wäg kì leb ji møgani. Wu ji, wun a wëy møg-a pädh, møg-a kööbø kì leb ji møgani, kinni ge ko kööb, kinni dyër ko kwøb gen. Kedhi wäg kì bøl keny kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö wïya, ki beri ji møg-a göögø ki läw møgani. O anan, da ji mø nuddi a gwøg mø kët. Jwøøg wøn. Yïn a wïy wøn. Ba yïw yöö men, wuö, yïw yöö men. Yïw bøl gen, yïw bøl gen wuö wïya. Jug gen, jug gen yïn a jwøk dyër. Yag a wuör thyew. Nëng gen ki gwöög mø ki wuö wïya. Meni ni pathi gwøg. Kipe cong-a cong ge ji anan. Ji kääl ge wäg ki keng mi anan. Yïn a wuö Yëso. Anan cyäng-a dhudhi mal ki thøø. A døge ba cyäng men-a kwany ge anan. E ba cyäng møg-a cwøl ki Cøl. Cøl møg-a ying yeth keng møgi. Gø cwöl ge wäg anan. Møg-a rønye kenyi ni, a gwøg ge ba ji mø wuör ge kyel. O tyëngni be ba tyëng wuör wäg kì keng mi. Anan wuö wïya, yeb nyingi gen. Yeb nyingi gen yïn a jwøk dyër. Keløg dhanhø ábëëde ba jal wuör kì keng mi. Ábëëde ba nyadhi wuör kì keng mi. O anan a døge wuör. A bï wø kì keng mi. O a kedh be wuör ki wuör ba wuör kömi läb. Angø tøge kenyi ni, ma wëy ni gø thyeren. Wëy men-a ábëëd nuti ka yinge bøli, gwøg be ba gwøg wuör. Gwøg be ba gwøg ceth ki läg mi ka ábëëd en. Gwøg be ba gwøg wuör. O anan dhanhø men bëëd ngäny, kinni ka e wun møg-a pödh, a be ba dhanhø kel tyëng wuör. De anan a gwøg ba nged wuör møg kömi läb. Ba mø malli ji, lejji ji, kwajji ji, dhømmi ji, kipe oyïddi ki nginy, oyïddi ki jammì kì yï ji, o ji tïngi mal, o ji jaggi wëy, wur møg-a wur en, wur møg-a wur en, e wur en ji thyew. Ama en a wum jaggi e wëy ni. Wur a wur en kinni caggi dhanhø. Ngan-a caggi ki wur ni, nyi cigg-a lunyi jaggi wur kì wëy møg-a tïngi røw. Wëy møg-a ni ca kedhi ka ca kwöd. Ka ca kwöd ma ca, ama alen ki wör, ama alen ki wör ka ca kwöd. Anan wëy tïng røw alunyi kì ba jaggi. Ama ngan-a wör wör ni, ngan-a cägi ki wör ni. Ma dhanhø, ma ci wumi ki käl wøk kì keng. Ni mi ka bëëni wëy ni wøk kì bøli yi lägø mi. Ka wï ba jagø ki ji. Ya kwäj ki beri ji møg-a nudd anan. A pëthi ki køn ken ki dwaddi caa ki wör. A pëthi ki køn ken ki dwaddi cägi ki wör møg ken. A pëthi ki køn ken kwäy gø dwaddi caa. Mäy gø dwaddi caa. Wïy gø dwaddi caa. Ji møg-a cyäg ken. Ba wëy ngø jyägø kì yij ken. Yeb nying ji møgani. Ji møg-a kööb ki ken ki dwaddi caa. O wänyi mi ba ken yïn a lejø ki wör. Yïn a dwaddi lej. Yïn a dwaddi lej. Wuö ji møgani. Ji møgani møg-a kwany gwøg. Mi caggi ji ki wör. Mi lenhi ji ki wör. Ge cwaggi ji møgani yi buu. Ge dhuri ji ni yi buu. Ama yï köög kinni, ji møg-a nyi tïng ri gen, ge ba men-a dhuri piny. Anan, ka ci wör, ka ci wör, ka ca päng, ka ca päng, ka ca päng. Á ngø göög? Ba en a dhuri mac. O yöö men-a dhuri mac. Ba leb jal wör men-a ni gø göög. Ya kwäj wuö wïya kinni, yeb wang gøn. Yeb wang jal wör men-a ni. Kinni oyïg oyud en, kinni amen ngø ci wur kì yij leb gø cøn? Amen ngø ci wur kì yij leb gø en? A malli ji en a ba malli Jwøk. Amen ngø a malli ji, amen ngø a lenhi ji, amen ngø a lenhi käl, amen ngø a lenhi läy kì yij leb gø en? O yïn a jwøng-a cwäj. Yï köög kinni dhanhø be. Wör møgi ba cuggi mëggi dhanhø. Wör møgi ba cuggi mëggi gïn-a cwäj yïn kinni tek. O men-a en anan e ce ka er ki len ji ki wör. O ji len ki wör. Ge pang anan e wëy ni. Wëy ting røw, wëy lej røw. Ka yï ko yode kinni, bong dhanhø me pär ki yïn. O ge yï wäny, ba yï kedi, a köög kinni, bong dhanhø me pär ki yïn. Bong jwøk me pär ki yïn. Mene yïn yï kedi a pwöd köyi, yïn a jwøng-a cwäj. Yï kedi, a köng ki ri, ama bong dhanhø me pär ki yïn. O anan, a lej ki wör, a dhøm ki wör, jamm-a gøgg en a thyar, o møgi ki dhäl ki thyar. Jug ji møgani. Jug ji møgani. Jug ji møgani. Ya kwäjji thyew. Wuö yïn a wä. E yï møgani. E yï møgani bënn ya kwäj. Käl møg-a lunyi law. Käl møg-a lunyi law kì pacøød. Käl møgani wuö Jwøk. Ya kwäjji ki bër gen kinni nëngi gen ki lwöb. Nëngi gen ki nywäg. O ge nywäg ge bëgg piny. O ge lwöb gen. O thøø bänyi gen, näng-a näng geri gen, rem men-a mul kì yij käl gen, anan o rem men-a ni cung gen. Wëy cïb ge piny wuö Jwøk, o ge lwöb gen. O løw ni lwöb gen, kinni gøl-a ni nyi jyäg ki guni ni. O nyi lunyi kì gøl-a ni kì guni ni, e bong dhanhø me rem gø dëëm piny. E bong dhanhø me näg. O gø cög thyew o ge ba jagø wär. Wuö wïya ma wär me jaggi anan. Ge ba lwöb, yïn ba Jwøk lwöb. Nëngi gen ki lwöb cïb ki piny. Nëngi gen ki rum. Kipe kinni keløg gø cöggi ki lwöb gen a yøng, gen a yøl käl møgani gen a däg. Cøl o yïddi ki lwöb. Cøl o yïddi ki lwöb. Cøl o gø pëgg piny. Cøl gø jagø wëy lwöb. Keløg käl møg ge adäg. Gø nëngi yïn ki lwöb. Gø yï gø mar gen. Yï gø cath gen. Yï gø wør gen. Cigg gø kän wø ki cigg me kömi, me wør ge bënn. Wuö ya kwäjji kinni käl møg gen adäg. Nëngi gen ki lwöb. Nëngi gen ki lwöb wuö wïya. Kipe lwöb men-a nudd yï gen anan ba yï yï gen. Ba lwöb me thøø. Kinni gøl ni, paani ni ba kedh, de kedh ka rem. Paani ni ba kedh, da rem a kaadh, da rem dhanhø a kaadh, wuö wïya ya kwäjji kinni jug gen. Jug gen wuö wïya Yëso Krïstø wë. Men-a yïn a ngänyi yan kinni yïn a ba yïëde men-a yiel gen. Yïn a ba Jwøk mër, yïn a köög kinni kal men-a bëëde a ba lwöb. Kal men-a bëëde re däng en. Bong kun me wädhe me døøj. De ya kwäjji kinni, käl møg gen adäg. Käl møg gen adäg wuö Jwøk. Møg-a lunyi law menani kì pacödani. Wuö wïya. Nëngi cïb ki piny. Wëy ge lwöb gen. Wëy ge lwöb gen. Wëy ge lwöb gen, ki kwøbb-a lunyi law ni. Yïn a Jwøk dyër. Wëy ge lwöb gen, yïn a wuö wïya. Wëy ge lwöb gen. Kipe kinni keløg gø lwöb, e ge dhur yi ge piny. Ge dhur yi ge piny. Wëy ni ca thia lunyi kì be jyääg kì kedhi Cøl. A di cyäng di ni wäth Cøl ge møddi ri gen. Ngan-a ke man nyi ca tël piny. Ngan-a ke man dhuk nyi tël piny. Ngan-a ke man dhuk nyi tël piny. Kipe kinni, e läg mi gen, ba tyëddi piny a nud, ba tyëddi piny a nud, de ya kwäjji kinni, yïn a wuö wïya, yïn a yïddi jyääg kömi läg bënn, ba gwed kì gwäny mi kinni, läg mi, jyääg mi, ya kömi läg mø ji bënn. Yïddi a teggi kömi läg mø ji bënn. Läg mø ni ma gwøg ji bënn yïddi a teggi kömi gen. Bene teggi menani wuö Jwøk en a cwöl yan. Kinni o käl yïn kömi käl møg. Ji me gïr ki ca pëj kinni käl Cøl ed a dhøl ge dhøggi ki reb ga kyel. Cøl ed a dhøggi pa dha kyel kipa ngø? Ama gen ji møg-a jag gen thyew, dhøggi pa dha kyel. De gwøg dhøg ji mø käl nini, gwøg dhøg gen ba kyel. Kipe kenyi gwøg dhøg gen ba kyel, Cøl obedi yede løg dhøg kyel. Yïn a Jwøk dyër. Wuö. Wëy wööd ma wööd møgi, wëy gø ri yïn. O wööd menani, o käl gen. O wëdhi yïdhi Cøl bënn. Kenyni de gen. Wun a wëy wööd ma wööd. Wööd men-a ni mi ka ámëggo yan di cyäng tin. Wëy wööd men-a ni thyew käl wun. O wädhi yädhi ji, møg-a dwaddi kinni ge yiel kì yij wööd men-a ni. Wëy wööd ma okuny. Wëy wööd ma okuny. Ya oro wun kinni konyun Cøl. Konyun Cøl, käälu Cøl wäg. Kì yij jaad men-a ni yen anan. Kì yij käj men-a ni yen anan. Käälu Cøl wäg. Kipe ba gwøg mi wun. Ama wu ba kwøbbi kì yij wäny mi Ibru, gwed 1 kwan 14, kinni wu cwäjji wu ba wëy. Kinni o wun wu göggi wøn. Wø ji møg-a rum ki yiel, wø ji møg-a göggi pa kwøbbi yiel ji. Gwøggi gwøg wun. Wun a wëy wööd ma okur. Da ji mø nudd anan. Mø dwaddi buji piny. Wiy wu yud wu nudd. E ji ni gø okuro yi wun. Yin a kööb wuö wiya kì yij wäny, kinni yin a nyi ör wëy wööd møgí, geny-a cegø yin, kinni onyigi kuro gen, kipe tyel ge ko cwany gen. Wiy wëy wööd møgani ma okur. Wur yi kömi ji møg-a dwa kïdhi be e yöör. Yin a ör wëy wööd ma okur. Keny-a ákedh-a nöbbi ókedh áyäng en päl. Ábëëd-a kelli läy. Ábëëd-a kelli óthwönh. Ábëëd-a kelli óngur. Ábëëd-a kelli thwöl kenyni. De akuro yin, bong óthwönh, walà nguu, walà kwäj, walà thwöl kì piny ma käjji bøgøn. Kipe kinni yin da cyäng ma ámuuj yin ki bër gøn. Kinni cyängni, wa di bëëd ojalni kì yij wangni. Cyängni ma ámuuj yin ki bër gøn. Akor kwøb mø-a kääl lebi menani. Kwøb cyäng. Wëy wööd mø okur. Ábëëd cäth ka gøn cäth. Ne wuö, wëy wööd menani mø okur. Or yin ba kur ädh mi Cøl. Ädh menani. Wiy keny-a ókedh-a yin kì köng läg. Ókedh-a ka yi läg mi. Ókedh-a ka yi läg mi. De wiy óyiel yin. Kipe bong dha men-a ókedh yi läg mi, men-a nuti yiel. Wu kwäjji kinni wuö. Wiy yiel yin. Wiy ädh mi Cøl yiel yin. Kipe bene yin ba yiel yi. Yiel yin kì yij räm dël. Jamm-a räm dël gø nan. Yin ba kim ki bër gøn. Yin a ba Jwøk men-a cuggi ki yiel, yin ba yiel gøn. Wiy yiel yin. Jäg møgani thyew, møg-a ba jäg Cøl, møg-a de jamm-a räm dël gen. Yin a cuggi gen ki yiel, de wiy ki yiel yin. Ama jamm-a räm dël gen anan. Jammì møgani, gwaddi kïdhi be tør mun gen. Wiy ge yiel yin. Wuö wiya. Wuö wiya. Dyër mi wiy kwøb. Car mi wiy kääl yin be meny kì yij läg mi yij piny menani, Jwøk. Ni kenyi kwäjji wøn kì yij cyäng bënn, kinni wiy lägi be piny. Wiy lägi be piny, wiy lägi be piny, wiy lägi be piny. Wuö, wiy lägi be piny. Wiy lägi be piny, yï kööb kinni mal ki piny ge óläny, ne kwøbb-a ákømmi yïn ko läny, o anan wäd Cøl gø köög yi kwöng ba läny. Ge dwaddi päär yi gen ki kwøbb-a kwøbbi yïn, kwøbb-a kømmi gen kwöng ba läny. Ge dwaddi päär kwøbb-a kwøbbi ceth kì yij wänyi mi. Ge dwaddi kääl yi gen, ge dwaddi cïb yi kej, yi ge kej yi. Yïn a kööb kinni piny ki mal, ki jamm-a ying yethi gen óläny. De áman-a møgí ba läny, o anan gø köög kinni kwöng ba läny. Gø köög ni kwöng ba läny. A wëy ngø kööbø kì yij leb gen. En a köög kinni kwöng ba läny. O yï köög kinni piny ki jamm-a ying yethi gøn gø óläny. Da kwøbbi ket gïn odøng. Yïn Jwøk a nyi nyag liny. Mi kwøbb-a kääl lebi. Bong jwøk me päär ki yïn. Yïn wë Yëso. Amen. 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 Wa rumini. Wa rumini. Wa rum ki kwäj. Kinni, de pa dhï cög kwäj. Wa ba man døg yïd dhuk me dhuk. Wa ca yïd kedi. O kwäj a yi gïj megø. Dicyäng ba jama yøw. Kwøbb-a thur wïj, ki kwøbb-a gwal. Yan a bëëd ki kwäjwa. Dhuk da meg. Men okääl yan kipe kinni cäng møgø ni, wa kwäjji ka bër. Jammì møg-a jaggi Cøl, ki pø Cøl yiel. Pinyni wu jaggi wun, wu cigg-a mat. Wiya, ywang-a cwäy la wi ben, wuo yel nyingi ya ma bi nyi min. Wiya, ywang-a cwäy la wi ben, wuo yel nyingi ya ma bi nyi min. Mwali, mwali piny ma ki cigg-a thamu. Bï däm la ben piny kwöjje. Nyigi athali piny ma ki piny. Dïdi wuo. Bï däm la ben piny kwöjje. Mwali athali piny ma ki piny yo atir. Bï däm la ben piny kwöjje. Piny ni ubedi gen ke cigg. Madi wuo. Akuna yam mal ben Piny ni obedø wun, ka wun cigg-a tap. Keny-a olööm piny møg wun. Keny-a obedø wun. Bel. Med jø Jwøk. Wuo yel nyingi ya ma bi nyi min. Mwali dhali piny ma ki cigg-a tap. Bï däm la ben piny kwöjje. Nyigi dhali piny. Ange benyi dïdi wuo. Bï däm la ben piny kwöjje. Mwali dhali piny. Ange benyi yo atir. Bï däm la ben piny kwöjje. Piny ni ubedi gen. Eke cigg-a madi wuo. Akuna yam mal ben obï we minne. Piny ni ubedi gen. Eke cigg-a tami wuo. Akuna yam mal ben obï we minne. Yes. Bedi gen ke cigg-a madi o. Ai, mi ya wa wiya, ywang-a cwäy la wi ben, wuo yel nyingi ya ma bi nyi min. Yang yang wiya, ywang-a cwäy la wi ben, wuo yel nyingi ya ma bi nyi min. Mwali dhali piny ma ki cigg-a tami. Bï däm la ben piny kwöjje. Nyigi athali piny ma ki piny. Dïdi wuo. Bï däm la ben piny kwöjje. Mwali athali piny ma ki piny yo atir. Bï däm la ben piny kwöjje. Piny ni ubedi gen. Madi wuo. Akuna yam mal ben obï we minne. Piny ni ubedi gen. Eke cigg-a tami wuo. Akuna yam mal Bi ben, wø yel nyi ya ma bi yin. Kan yel wi ya jwang a jwa yi la bi ben. Wø yel nyi ya ma bi yin. Mwali an dali piny ma bi chik. Bi dam la ben piny kuoja. Yigi dali piny. Mange banyi didi wuo. Bi dam la ben piny kuoja. Mwali. Amen. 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 Kwøb wu dyër, wu gønye dyër. Kwøb wu dyër, wu gønye dyër. Kwøb wu dyër, wu gønye dyër. Dyër ca ji ki gøny. Dyër ba ci ji ki man. Ji møg-a nyi kööbø kinni, ngan-a nyi kømmi dyër nyi ceg-a man. Ji ni ba wëy-a kööbø yethi leb gen. Kipe kinni Yëso kööb kinni, e dyër nyi ca ji ki gøny. Ji møg-a böggi kwøbbi dyër kipe kinni, i gø näg keny-a kwøb kì dyër. Wu jagg-a wëy thøø. Kipe kinni Yëso kööb kinni, dyër bï nyi ci ji ki näg. Dyër nyi ca ji ki gøny. Awuö. Wuör men-a lïngi wa. Ma kinni yï ngan-a men ba bøl keny-a kwøb, a kømmi dyër. Yï ngan-a dwa kwøb, kømmi kwøb dyër, men ba bøl keny-a kwøb dyër. Yï ngan-a dwa wuör, men ba bøl keny-a wuör yïn, a yï mal Jwøk. Dyër nyi ca ji ki gøny. Bene cigg møg-a nuddø kì yij wäny Jwøk. Møg-a kwøbbi Jwøk, Jwøk-a kööb kì en a ba dyër, en a ba dyër. Bong ji møg-a man, kipe nyingi dyër. Bong dhanhø me ba yïëy yïa, kinni ya man en. Kipe kinni ga kwøbbi dyër. Kipe kinni dyër men-a kwøbbi yan, gïjø men-a kwøbbi o jal-a kwøb kwøb møgani. Kinni dyër nyi gønyi dhanhø. Dyër menani, ko kääl-a man yan yi yïn. Keløg da dhanhø thyew me ba ócøl kì wør nya cøl me rumø kinni, nya nyal-a kömi kwøb møgani, kwøb møgani ba ócïg näg kwøb møgani. Kwøb møgani ya ba näg gen kipe kwøb møgani ba kwøbbi dyër. O dyër meni ka ba gønyi dhanhø. Dyër kedhi ba gønyi dhanhø. Kipe kì dyër ba car. O jal-a kwøbbi dyër. Ámunyø ki wëy, akud wëy wuöd abïj. Akud wëy wuöd abïj. Møg-a nyäg ki bera. Møg-a kelli wuöd men-a mëggi yan. Møg-a kur yan, møg-a køny yan, møg-a wiy yan ojwøk, mal yan ki wör. O bene møgani, gen-a nuddø ki beri, yïn a dhanhø, men-a yïëy Yëso Krïstø wë. Ji møg-a nyi kedhi yï ji møg-a ba tyëng law. Ji møg-a nyi ka yï ji møg-a ba jwøk. Ba bang ka bëëdi kinni ge nuti pwönyø kinni dhanhø men-a áyïëy ki jwøk. Da kud abïj me wëy wuöd. Ma muuj ojwøk ki bër gøn. Bøl keny ni ábï. Men óyod wun. Wëy wuöd møg-a muuj ojwøk. Kipe kinni wu kur gen. Bøl keny ni ábï. Men yod wëy wuöd. Møg-a muuj kinni wu gø gen. Path kinni wu thøngø cäng wu dwaddi kwäj. Bøl keny ni ábï. Møg-a bëëdi kinni wu kääl wø kì yij wär. Ama wëy wuöd ma kur. Amor ojwøk møg-a kur wun. Bøl keny ni ábï. Ojwøk ki re. Malle wun ki wör, wu ba mal-a jwøk. Jwøk møg-a ákwajø kway wun. Da mey ma ábï me kääl America, kì wun ápödh. Ka kedhi Makal kì kenyani, ákedhi wïj ör mi gøn, wïj ör mi dhanhø ákël tyëng gøl gen. Ka ácägø ki ywøg kì kömi örani. Ka ácägø ki kwajjø, kwajjø, e kwajjø jwøk me path. Kì wïj örani. Keny-a ádøøg gen, wëyni, wëy-a näg kì gøl gen. Wëyni kedh ádhur piny kì gøl gen kukun yïn. Ya dwaddi yï köbbi kinni keløg yï ócägø ki wör thøø, yï cwöl wëy thøø. Keløg yï ócägø kwøb ki tyëng thøø, yï cwöl wëy thøø. De di cyäng, ba cyäng-a ágøny yïn kì cyäng wëy wär. Cyängni, ba cyäng-a ágøny yïn kì wëy møg-a nyi köbbe ba wëy mot, kinni yï óman, path yïn óman, path yïn óman, wëy ni bong teg mi gen, ma man ge yïn, ama yï kwøbbi dyër. Ama Yëso köög kinni, kwøbbu dyër, wu gøny yi dyër. Dyër ca ji ki gøny. Dyër ca ji ki yiel. Bene kwøbb-a kwøbb-a jal dyër me ni nen. De cwag mø köög yeth pedhun a kedi ki kwøb møg ni di cyäng ge ba banyø yie ge ba kew yie. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Wø yïdh dhuk kì mwøl mye. Wø cing yïdh kì bø thyew. Cäng-a, jamm-a yøw. Jamm-a kïdhi yuu gudhu wen. Jamm-a møgani cøg gen ábï. Cøg gen ábï. Cøg gen ábï. Ógudhani. Gø nen yi wun. Ki nying wun. Ki nen yi yïëy. Ka ógudh møgani kolønyi yuu kedi. Dø car. Wø yïdh dhuk. Wø yïdh dhuk kì mwøl. Dhukø kì mwøl. Kì kwanni cäng 9 kì mwøl dhuk wø yïdh. De, ngïj møg-a ying law bënn, ge ko wiy yan. Ge ko wiy yan, a wa ba kwäjji ki bër ki bënn. Amen.